ଜୁହାର, ଜୟ ମା ସମଲେଇ ଫ୍ରେଣ୍ଡସ୍ ମାନେ। ଆଉ ଆପଣମାନେ କେନ୍ତା ଅଛନ୍? ମୁଇଁ ତ ଏକଦମ୍ ଭଲ୍ ଅଛେଁ। ଆଉ ଘରେ ଟିକେ ଆମର୍ ଦେହ ଟିକେ ଭଲ୍ ନାଇଁନ ମା ବାପାର, ବାକି ସବୁ ଠିକ୍ ଅଛେ। ଆରୁ ଆପଣମାନେ କେନ୍ତା ଅଛନ୍, କମେଣ୍ଟରେ କହେବେ। ବହୁତ ହି ଖରା କଲାନ, ବ୍ଲଗ୍ଟା ବହୁତ ଲେଟ୍ରେ ଷ୍ଟାର୍ଟ କରୁଛେଁ। ବହୁତ ଖରା ହେଲାନ, 11, 11:30ଟା ହେଲାନ, ମୁଇଁ ଇହାଦେ ବ୍ଲଗ୍ ଷ୍ଟାର୍ଟ କରୁଛେଁ। ଆଉ ବର୍ତ୍ତମାନ ମୁଇଁ ଇହାଦେ ଖେତେ ଅଛେଁ, ଦେଖୁନ୍। ଇହାଦେ ଇଟା ପାଏନ୍ ବୁଲାବାର୍ ଥିଲା। ଇଟା ମୁଗଫଲି ମାନେ ମରି ଯାଉଛେ ବୋଇଲେ ଇଟା ପାଏନ୍ ବୁଲାବାର୍ ଥିଲା, ତ ସେଥିର୍ଲାଗି ଖେତେ ମୁଇଁ ୱେଟିଂରେ ଅଛେଁ ଲାଇନ୍ର। କେଥିର୍ଲାଗି କି ଲାଇନ୍ଟା ପଲେଇ ଯାଇଛେ, ଆଉ ନାଇଁ ଆସବାର୍ ତେଲ୍। ଆଉ ଟିକେ ଜଷ୍ଟ ଇ ତରାକେ ଅଛେ, ଏଟାକେ ଦେଇ ନେଇଥିଲେ ଆଉର୍ ଅଲଗା ଡୁଲିକେ ଦେଇ ଦେଇଥିତି, ଆରୁ ଘରକେ ଆସିଥିତି ବୋଲି ଭାବିଥିଲି, କିନ୍ତୁ ନି ଆସବାର୍ ତେଲ୍ ହେତି ବେଲେ ଲାଇନ୍। ତ ଦେଖମା ଆଉର୍ ଅଧ ଘଣ୍ଟା, 12ଟା ଯାକେ ଦେଖମା, 12 ବଜେ ଯାକେ ଦେଖମା। ଆରୁ ତାପରେ ଘରକେ ଆସବାରଟା ଫୈସଲା ନେମା। ଆଉ ଚାଲୁନ୍, ଭିଡ଼ିଓରେ କଣ୍ଟିନ୍ୟୁ ରହୁନ୍। ଆଗକେ କାଣା କାଣା ଅଛି, କିଛି ହେବା ଅଛି, ଆପଣଙ୍କୁ ଦେଖାମା। କେତେବେଲେ ଲାଇନ୍ ଆସୁଛେ, କାଣା ଆସୁଛେ, ଲାଇନ୍ ଆସବା କି ନି ଆସବା ଆଜି। ନି ହେଲେ ଲାଇନମ୍ୟାନ୍ ମାନଙ୍କୁ ଟିକେ କଲ୍ କରିକି ପଚରିଦେମା ଆରୁ ଘରକେ ଆସମା। ତ ଭିଡ଼ିଓରେ କଣ୍ଟିନ୍ୟୁ ରହୁନ୍। ଭିଡ଼ିଓ ଭଲ୍ ଲାଗଲେ ଲାଇକ୍, ସେୟାର ଓ କମେଣ୍ଟରେ କହେବେ ଆଉ ଆମର୍ ଚ୍ୟାନେଲ୍କେ ଟିକେ ସପୋର୍ଟ କରବେ। ତ ଚାଲୁନ୍, ଭିଡ଼ିଓରେ କଣ୍ଟିନ୍ୟୁ। ଇହାଦେ ଗୁଟେ ଅଲଗା ଡୁଲିକେ ମୁଇଁ ଆସଲିନ। ସେ ଡୁଲିରେ ବି ମୁଗଫଲି ମାନେ ଝୁରିଛେ, ତ ଦେଖଉଛେଁ ଆପଣଙ୍କୁ। ସେ ତରାକେ ତାମାନେ ହତା ହେଇଗଲାନ, ମରିଗଲାନ, ଝୁରିଗଲାନ ସବୁ। ଲାଇନ୍ ଯେ ବୋଲୁଛ, ଖରା ମାସ୍ ଇଟା ଷ୍ଟାର୍ଟ ହେଲା କି ନି ହେଲା, ଖାଲି କାଟୁଛନ୍ ଲାଇନ୍। ସକାଲୁକେ ପଲଉଛେ ବୋଲେ ମେଧାନେକେ ପଲଉଛେ, ପୁରା ଜୀବନ ତକଲିଫ୍ ଏ ପୁରା। ଦେଖୁନ୍, ପୁରା ସବୁ ଶୁଖଲି ଶୁଖଲି ଦିଶୁଛେ ଇଟା ପତର୍ ମାନେ। ଇଆଡ଼କେ କେନ୍ତା ଟିକେ ଭଲ୍ ଦିଶୁଛେ, ଇଆଡ଼କେ ସବୁ ଶୁଖଲି ହେଇଗଲାନ ଇଟା। କାଣା କର୍ମା କହୁନ୍? ଦେଖମୁ ଆଉ ଜଷ୍ଟ 2-4 ମିନିଟ୍, ତାପରେ ପଲାମା ଘରକେ। ଏଟା ଗୁଟେ ଆମ୍ ଗଛ୍ ତଲକେ ପଲେଇ ଆସ୍ଲି। ଆମର୍ ଯେନ୍ ଗଛ୍କେ ମୁଇଁ ଯୋଗେଇଥିଲି, ଆମ୍ ଗଛ୍ ମୁଇଁ ଯୋଗେଇଥିଲି, ଦେଖ, ଫଲିଗଲାନ। ଏସୁର୍ ଫାଷ୍ଟ ଫଲିଛେ। ମୁଇଁ ଯୋଗାବାର୍ ହେଇଯିବାନ ହେନ୍ତା 2-3 ବରଷ୍ ଆଡ଼କେ ହେଇଥିବା, ବାକି ଏସୁର୍ ଫାଷ୍ଟ ଫଲିଛେ। ଦେଖଉଛେଁ, ଫଲିଛେ ଆମ୍। ଦେଖେଇ ନଉଛେଁ ଆପଣଙ୍କୁ। ଦେଖୁନ୍, ଇଟା ଫଲିଛେ ଇଟା। ଦେଖୁନ୍, ଫଲିଛେ ଇଟା ସବୁ। ବହୁତଟେ ଫଲିଛେ ବାକି। କେନ୍ତା ପାଚିଲେ ଭଲ୍ ଲାଗ୍ବା। ଦେଖୁନ୍, ଇଟା ତ ଗୁଟେ ଜାଗାରେ ତିନିଟା କି ଚାରିଟା ଅଛେ। ଇଥିରେ ମୁଇଁ ଗୁଟେ ତୁଲିଥିଲି। ଆମର୍ କେତେଟା ଅଛେ ମୁଇଁ ଦେଖି ନଉଛେଁ। ତିନିଟା ଅଛେ, ଦେଖୁନ୍। ଏଥିରେ ଗୁଟେ ମୁଇଁ ତୁଲି ଯାଇନଥିଲା, ଇଟା ଲାଷ୍ଟ ଇ ଜାଗାରେ ଥିଲା। ଦେଖୁନ୍, ଏଟା ଗୁଟେ ଥିଲା, ତୁଲିଛେଁ ମୁଇଁ। ଏଟା ଗୁଟେ ଅଛେ ଉପରେ। ଆଉ ଏନ୍ତା ଅଛେ, ଦୁଇ ତିନିଟା ଲେଖା ଫଲିଛେ। ବହୁତଟେ ଫଲିଛେ ବାକି। ପାଖାପାଖି ଅଛେ, ଆପଣ ଯଦି ଆଉ ଗୁଟେ ଡେହିରେ ବହୁତଟେ ଅଛେ, ଦେଖୁନ୍। ଏଇ ଡେହିରେ ବି ବହୁତଟେ ଅଛେ। ଇଟା ସବୁ ଜାଗାରେ, ଗୁଟେ ଜାଗାରେ ଅଛେ ପୁରା। ଆପଣଙ୍କୁ ଦିଶୁଛେ କି ନି କ୍ୟାମେରାରେ କି କହି ନି ପାରବା କି ବହୁତଟେ ଅଛେ। ଇଟା ବି ଦେଖୁନ୍, କେତେ ଅଛେ ଦେଖୁନ୍। ଭିଡ଼ିଓକେ ଇନ ଶେଷ କର୍ମା। ଯଦି ଭିଡ଼ିଓ ଭଲ୍ ଲାଗଲା ବୋଲେ ଚ୍ୟାନେଲ୍କେ ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କରବେ, ଲାଇକ୍ କରବେ ଆଉ ସେୟାର କରବେ। ତ ସମକୁ ଥ୍ୟାଙ୍କ୍ ୟୁ ଭିଡ଼ିଓ ଦେଖବାର୍ ଲାଗି। ତ ଏନ୍ତା ଆମର୍ ଚ୍ୟାନେଲ୍କେ ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କରିକିରି ଚ୍ୟାନେଲ୍କେ ଆଗକେ ବଢ଼ୁନ୍। ବହୁତ ବହୁତ ଧନ୍ୟବାଦ। ଜୁହାର, ଜୟ ମା ସମଲେଇ, ଜୟ କୋଶଲ।